Ӟечбуресь, студиын Светлана Конникова, эфирын иворъёс. Кам шур вамен выжез усьтонэ лыктыны быгатоз Россилэн президентэз Владимир Путин. Сӥё-дано ужрад чакламын вуоно арлы, 16-тӥ куарусёнлы. Кам но Буй шуръёс вамен выж лэсьтон уж Удмуртилы гинэ ӧвӧл, быдэс Россия понна валтӥсь инты басьтэ. Одӥг уй-нунал ӵоже отӥ 15 сюрс машинаос ортчозы. Та выжъёс сюресэз вакчиятэм сяна кӧня ке улосъёсты герӟалозы. Соин ик со Россилэн экономикаеныз гинэ ӧвӧл, политика ужпумъёсыныз но герӟаськемын. Бадӟым объектэз усьтон ужрадэ трос федерал кивалтӥсьёс вуозы. Оло, ачиз президент Владимир Путин но лыктоз, оскыса вераз элькунысь транспортъя но сюрес возёсъя министр. Выжез усьтэмлэсь азьло со доры нуись сюресъёс лэсьтоно на. Выльдыны кулэ Ижевск — Сарапул но Костино — Камбарка автомобиль сюресъёсты. Министерство али рос-прос ужа солы федерал центрысь коньдон шедьтон бордын. Удмуртиын мувӧй поттонъя кластер кылдытэмын луыны быгатоз. Со сярысь ивортӥз элькунысь экономикая министр Михаил Зайцев. Ужпумез сэрттон-пертчон сярысь кенешонъёс нуисько. Удмуртиын мувӧй поттонъя нимысьтыз ёзэз кылдытыны луонлыкъёс вань. Удмурт кун университетлэн бурд улаз мувӧй но газ поттонъя институтъёс ужало. Отын та удыслы ӧнерчиосты дасяло. Со сяна шаерамы мувӧй поттӥсь предприятиос. Нош соослы оборудование поттӥсь заводъёс вань. Туэ элькунамы машиностроениея кластер кылдытэмын. Соя инноваци ӵектосъёсты азинтонлы федерал бюджетысь субсидиос висъясько. Ижкарын огазеям калыккуспо форум усьтӥськиз. Со радын Киров улослэн мэр но экономика ласянь луонлыкъёсыныз адӟытон ужаны кутскиз. Отын бускель улосысь предприятиосын поттӥськись вузъёс возьматэмын. Форумлэн ужаз пыриськиз Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв. Со Киров улослэн губернатореныз Никита Белыхен выставкаетӥ ортчиз, отын возьматэм вузъёсын тодматскиз. Удмуртия но Киров улос уно аръёс ӵоже ини валче уло, ужало, но улон возьматэ. Огкылысь ужан аръёс трос на. Со сярысь вераны луэ выставкаын возьматэм вузъёсъя но. Кызьы пусйиз Александр Соловьёв, кык улосъёслы ог-огзылы вань ма возьматыны но дэмланы. Никита Белых верамъя, Киров улос Удмуртиен пайдалыкогес ужаны быгатысал гурт удысъя, машина поттон удысъя, туризмъя. Со сяна, кык улосъёсты огазея на история, ӵектонъёс трос. Валче ужаны луысал шуэрес учыръёслэсь утиськон но трос мукет удысъёсъя. Но со понна табере котькуд ӧръя нимаз вераськыны но азинтыны кулэ. Эгра ёросын шуэрес югдур ялэмын. Сыӵе пуктэт юнматӥз ёрос администрация. Куазь зоро улэмен но вазь лымы усемен гурт возёсъёс бадӟым ыштонъёс адӟизы, ёросъя 50 миллион манетозь. Та бусын кык куиньмосэз юос зор но лымы улэ кылизы. Урод куазь возиськемен, техника рос-прос ужаны ӧз быгаты, нодылӥз. Бусые вашкала комбайнэз но поттазы гусеницаосын, корт питранъёсын. Но возёслэсь кык сюрс гектар музъем вылысьтыз вань юэз со утялтыса ӧз вуы. Куазь юн милем трос изъян вайиз. Ми ӧм вуэ сортировать карны куазь зоре шуса, потому что юн трос милем бусыысь вайылӥзы, хоть кыӵе сортъёсты, репродукциосты, и ми соосты сортировать карса ӧм вуэ, и карны кутскимы али, и, наверно, быдэс толбыт каромы сортировать. Арлы быдэ Зурась гуртогет сюрс тонна пала сезьы дася, ӝынызэ кидыслы, кылемзэ вузаны шуыса. Туэ нош ньыльмос люкетэз бусые ик кылиз. Складъёсы вуттэм юослэн ӟечлыксы но сюлмаськытэ. Зураос ыштонъёссэс 14 миллион манет тыр лыдъяло. Огъя ёросъя нош тямыс возёсъёслэн ыштонъёссы 50 миллион манет пала люкасько. Валаськомы, что кӧня ми утялтӥмы тужын, себестоимость весь но бадӟым луоз зерномылэн, фуражмылэн. Сентябрь южный районъёс ужан быгатӥзы, а ми ӧм быгатэ. Шулдыр нуналъёсы но. Ну, оскиськом, что милемды валалозы, таӵе ситуация ялан уг луы, северный районъёсын гинэ туннэ, успешный север районъёсын таӵе ситуация. И, ну, оскиськом, что милемды кылозы, и милем ӧжыт ке но юрттэт луоз. Берпуметӥез шуэрес югдур элькун тӧрлыкен юнматэмын вал 2010-тӥ арын куазь кӧс возиськемен. Туэ зоръёслы луыса таӵе пуктэт кутӥз Эгра ёрос. Арня вискын ыштонъёсъя ужкагазъёсты гурт возёсъя министерствое ыстозы. Александр Бекузин, Елена Реверчук, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Дуноялозы-а кар транспортын мынэм-ветлэм понна дунъёс, тодмо луоз толэзь пумозь. Та сярысь туннэ журналистъёслы вераз элькунысь транспортъя но сюрес возёсъя министр Виктор Вахромеев. Тодады вайтомы, Удмуртиысь транспорт компаниос билет дунъёсты 20 манетозь ӝутыны куронэн вазиськизы. Билет дунъёс йылэтэмын ӧз луэ ке, предприятиос куашканы быгатозы, шуо ӧнерчиос. Угось ыштонъёс миллионъёсын люкаськизы ни. Со герӟаськемын кизер эстӥськонлы дунъёс, кредитъёслы ставкаос будэмен. Озьы ик пассажиръёслэн лыдзы кулэсмемен. Соин ик туннэ нуналэ возиськись дун 17 манет уг тупа ни. Со сяна, мынӥсь-ветлӥсьёс пӧлысь ог 25 процентэз льготникъёс луо. Туэ тулыс транспортникъёс таӵе ик вазиськонэн потӥзы вал ини, соку куронзэс санэ ӧз басьтэ. Кыӵе пуктэт кутоз таяз радэ дыкужымъя улосвылэри, тодмо луоз коньывуон толэзь пумозь. Удмуртиын кудог сиён-юонлы дунъёс кулэсмизы. Удмуртстат ивортэмъя, тужгес но шӧдӥськиз со сӥль тыремъёслэн вылын. Озьы ик дунтэмазы скал вӧй, кузятэм, ӵуж кушман, улмо но картошка. Дунъёс ӝутсконтэк но ӧй лась. Курег сӥльлы дун, кылсярысь, арня ӵоже вить манетлы будӥз. Дуноязы озьы ик скал сӥль, курегпуз, кудог сыръёс. Со сяна, кудог бакча сиёнъёслы дунъёс ӝутскыны кутскизы. Арлы быдэ та вакытэ кияр, помидор дунояло. Туннэ «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн исполкомез люкаськоз. Кенешонэ ассоциациялэн ёросъёсысь ёзэтъёсызлэн кивалтӥсьёссы но ӧтемын. Ужрадын кӧня ке ужпумъёсты эскерыны чакламын. Матэктэ вань удмуртъёслэн ӧтчамзы. Со ортчоз вуоно арын тулыспал толэзе. Солы дасяськон улсын трос ужъёсты быдэстыны чакламын на. Ӵапак соос сярысь вераськыны чаклало «Удмурт кенешын». Нош вуоно гужем Финляндиын финн-угор калыкъёслэн конгрессы люкаськоз. Солы но вазенгес дасяськыны кутсконо. Озьы ик туннэ кенешонын Удмуртия кунлык басьтэм дырысен 95 ар тырмонэз пусъён, йӧскалык изданиослы гожтӥськон ужлэн мынэмез сярысь вераськыны чакламын. Туннэ тодмо луизы «Элькуновидение 2015» конкурсэ пыриськисьёслэн сцена вылэ потон радлыксы. Пус чолтон ортчиз «Мынам Удмуртие» радиолэн меӵак эфиръя студияз. «Элькуновидение 2015» туэ ньылетӥзэ радъяське ини. Конкурсын вожвылъяськыны 14 ёросъёсысь нимаз кырӟасьёс но коллективъёс мылкыд каризы. Кин усьтоз конкурсэз, кин сое йылпумъялоз, пус чолтонэныз «Мынам Удмуртие» радиолэн меӵак эфираз. Концертэз усьтоз Пичи Пурга, шуиды кадь. Кин вормоз «Элькуновидение 2015» вожвылъяськонын, тодмо луоз ньылетӥ шуркынмонэ «Мынам Удмуртие» телеканаллэн меӵак эфираз. Нош матэктӥсь кӧснуналэ жюриос быръёзы 12 устооссэ гинэ. Со дыре котькуд конкурсантэз туннэ вормисен лыдъяны луоно ини. Та ужрадэз радъясьёс солы сыӵе чебер залын, умой аппаратураен луонлык сёто аслэсьтыз яке со гуртысь, кытысь со лыктэ, крезьгурчилэсь, кылбурчилэсь кырӟанзэ быдэстыны бадӟым аудитория азьын. Быдэс элькунын возьматыны телевидение пырсэ. Со, мон малпамъя, кутскись кырӟасьлы бадӟым-бадӟым вамыш азьлань луэ. Пус чолтэмын, «Элькуновидение» матэктэ, бадӟым кузьым, 40 сюрс манет, возьма аслэсьтыз кузёзэ. Валентина Русаева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Нуналды пайдаён мед ортчоз. Ӟеч луэ.